Ramazani, toca la guitarra. Me encanta la vida, eh, eh. Me encanta la vida, ah, ah. Me encanta la vida, eh, eh, cuando la gente me habla. Me encanta la vida, eh, eh. Me encanta la vida, ah, ah. Me encanta la vida, eh, eh, cuando la gente me habla. Mi gente buena, eh, eh. Mi gente buena, ah, ah. Mi gente buena, eh, eh. Me encanta la vida. Mi gente buena, eh, eh. Mi gente buena, ah, ah. Mi gente buena, eh, eh. Me encanta la vida. Bona mia tierra bamba, eh, eh. Bona mia tierra bamba. Bona mia tierra bamba, eh, eh. Bona mia tierra bamba. Bona mia tierra bamba, eh, eh. Bona mia tierra bamba. E mulutu ni boma. Yo nde obi masolo. Mi Angola me espera, eh, eh. Mi Angola me espera, ah, ah. Mi Angola me espera, eh, eh. Me encanta la vida. Mi Angola me espera, eh, eh. Mi Angola me espera, ah, ah. Mi Angola me espera, eh, eh. Ahí la gente son buena. Para gente me llama, eh, eh. Lobito me llama, ah, ah. Benguela me llama, eh, eh. Me encanta la vida. Para gente me llama, eh, eh. Lobito me llama, ah, ah. Benguela me llama, eh, eh. Me encanta la vida. Bona mia tierra bamba, eh, eh. Bona mia tierra bamba. Bona mia tierra bamba, eh, eh. Bona mia tierra bamba. Bona mia tierra bamba, eh, eh. Bona mia tierra bamba. Mm. Mpemba. Owilu ombe. Inakwiza. Minha gente me espera, eh, eh. Mbanza Kongo me espera, ah, ah. Kunene me espera, eh, eh. Me encanta la vida. Minha gente me espera, eh, eh. Mbanza Kongo me espera, ah, ah. Kunene me espera, eh, eh. Me encanta la vida. Minha gente me habla, eh, eh. Saurimo me espera, ah, ah. Namibe me espera, eh, eh. Me encanta la vida. Para gente me habla, eh, eh. Saurimo me espera, ah, ah. Namibe me espera, eh, eh. Me encanta la vida. Bona mia tierra bamba, eh, eh. Bona mia tierra bamba. Bona mia tierra bamba, eh, eh. Bona mia tierra bamba. Bona mia tierra bamba, eh, eh. Bona mia tierra bamba. Ikimpa Vita, owilu ombe, inakwiza. Me encanta la vida, eh. Banda Norte me espera, ah, ah. Cabinda me espera, eh, eh. Me encanta la vida, me encanta la vida, eh, eh. Banda Norte me espera, ah, ah. Cabinda me espera, eh, eh. Me encanta la vida. Minha gente es buena, eh, eh. Minha gente es buena, ah, ah. Minha gente es buena, eh, eh. Me encanta la vida. Minha gente es buena, eh, eh. Minha gente es buena, ah, ah. Minha gente es buena, eh, eh. Me encanta la vida. Bona mia tierra bamba, eh, eh. Bona mia tierra bamba. Bona mia tierra bamba, eh, eh. Bona mia tierra bamba. Bona mia tierra bamba, eh, eh. Bona mia tierra bamba. Uh, eti nanga Macintosh na Luanda. Masinga e Saurimo Kanava. Zenga, zenga, Luketo, zenga, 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 Luketo, zenga. Tenda kunima vutuka, tenda, tenda, tenda kutwala vutuka. Yaniki ya Fomano da kwambe, e mambu mena kwiza. Yako Kadhafi, owilu nkunga mbe, mwana Kongo. Ah, Ramazani, toca la guitarra, yo nde obi masolo, eka lindanda. Zenga Luketo, zenga, zenga, zenga. Zenga luketo, zenga. Eda kuni mavutuka. Zenga, zenga, zenga luketo, zenga. Ah, Valère, Wabi, Mabala, na Vernon, tous les deux fatigués. Ndimba dia gatomene ntela fanana yenya. Yenya. Dila ndimba dia gatomene ntela fanana yenya. Be, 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 be. Dila ndimba dia gafanana ntela gafanana yenya. Be, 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 be. Makwanya. Biokele. Ndimba dia gatomene ntela fanana yenya. Yenya. Dila ndimba dia gatomene ntela fanana yenya. Be, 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 be. Dila ndimba dia gafanana ntela gafanana yenya. Be, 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 be. Sélection. Victoire. Kiambote, kiambote, kiambote kieno, o nkangu wawonso wa Kongo, ova nza eyayi ya mvimba, muna Kongo ya uigia. O unu, o mama Masamba kena vo ko, mono mama Nkenge ngizidi, vaika kavaikidi, o lumingu lwalu, o mono wau ngizidi teza o vova muna Kikongo kieto kia nsi eto, kadi lulendo tukalanga lwau, tufwete vova e ndinga eto ya Kikongo. Ova nsando unu twina, Papa André tubakidi o unu da Silva, diambu dia kiaku andi kayeleki kuna nsi a kivwila, kayele kilu, sia vo nsi andi a kivwila ya Ngola. Katukididi, i dianu tuvovele vo Papa André wiza kutusamunwina o vimpi waku, kadi kutoma bundi mavaikidi, aweyi wina? Mavimpi makwe nsang'ame Maria Nkenge, ntondele diaka muna kumbokela mu lokola kiaki vava nsansa na mpasi twiza mokena muna ndinga eto a Kikongo. Ingeta. Aweyi yo nge mpe muna mavimpi? Ingeta, yandi kiozi kaka tusidi dio asha onse tubungwa ye mfuba ituka kuna zulu. Kansi tuna vava, tuna kote ge, kiozi. Ngedi amuko, mampe ngina wa, ngina kwame mavimpi kwa kuna muni, atukidi, tamene vata gyo kwa kadi ansi dio, ngina kadi ngampa kaza mene va gyango kadi vana talabata. Ya zama, ingeta, yatoma kwenda kwame mpe, ngizidi toma vutuka kwame mpe, i dina vo ngizidi ola ya mpasi za mokena. Ngina kwame mavimpi. Ingeta, tutondele, una wayendele, una uzivutukila. Ingeta, tuzolanga diambu. Iyo, na kikilu. Ingeta wau, Papa André. Ingeta, nsanga. Silva, utuvovesa, kadi e kiaku, kiaku, o mbwa wanwa maza, e kiaku, kiaku, e kiangani, kiangani. E kiaku, akieyi utuvovesa. Mo, muna vova e ziku, e kiaku, e kiaku, kwa kuna vata yayele, kuna Ngola kansi, kuna Luanda yalutisi ntete lumbu yayingi. Muna Mbanza Kongo, muna vova e ziku kiazingidi ko, lumbu kiole kaka yavangidi ko. Kansi muna lumbu ya ina i kiole kaka yavangidi ko nanga yatoma kudimona kikilu kuvo, ii, kwa kuna kilu yavwidi, ki kuna kilu ya mvwilu kikilu, kwa kuna yawutukila, kwa kuna kilu nkumb'ame kikilu, kuna waziamina. Yatoma konda diambwa, ii, yatoma konda kiampe. Yadiampe le kwa ina nkaka yadi kolo kwa kuna mpe, kuna diambwa ene kuvo, ii, kwa kuna kilu yatuka kikilu. Unamona? Ingeta, e nsungi yayi wayele kuna Ngola, nkia madia wadidi kuna Kongo? E Kongo wayele dia Mbanza Kongo? Ii, Kongo kilu dia Mbanza Kongo, kilu una Mbanza Kongo kwa kuna twayenda sakananga muna kimwana keti kwa kuna yo ntoto eto a Mbanza Kongo na wambwaki, etomene zaya kwani kekele. Donc lwakanga muna Kongo, monanga ko ntoto wambwaki. E madia. Ii, kuna vunda dia Nsaku, mono kuna Nsoko kwa kuna yalwaki. O e madia yadidi e nsungi yayi, yadia nkamba, kansi nkamba kutu kolo ke mimonikanga diaka ko muna Kongo, miafuka, kansi nanga ankayi zame batoma kungiamba kikilu kuvo mwana wizidi kikilu kuvo atakele nkamba, miamoneka vana zandu. Yadia mpe mbizi zeto zani tudianga kikilu e nani ovo, e mpiatu, e? E mpiatu. E mpiatu. Ii, yadia mpe mpiatu, yadia mpe e nani ovo? Yadia kikilu e kaba, e kaba kansi muna lundu ya lundi, lwatoma kiangwa kikilu. Muni nsoni ko kaba, wadia e kaba, muna yadia e kaba. Ii, e kaba yadia yo, yadia mpe mbika, yadia mbika, yadia mpe kindungu diaka, donc ye kedi, e? Yadia yo kikilu. I madia mana yadidi muna Kongo. Bala kia funda, bala kia nsi. I kina kikilu, yatoma kio dia kikilu. Donc, yatoma kwenda, yatoma kiambwa mpe, yakwenda mpe salu mpe kiame yayendele mpe kina kia kwenda mwanga nsangu mu diambu dia mama Mankunga, mu diambu kiza yakene kwa ingo kansi yakwenda mpasi ngenda kudisunzula, yakwenda mpe kuna Radio Zaire mpe yatoma kiambwa mpe. Ingeta. Yavanga entrevista, então. Ingeta, yavanga mpe entrevista mamuna Kongo. Kansi entrevista kina yasala luta, o mono yadi vaikila nkamekala muna Kongo, yasala vavo kwa kuna nima kwa kuna. Yatoma kiambwa mpe kwame kikilu. O wantu ankaka mpe bena muna salu kiokio kia mama Nkunga. Yadi vava wanana yau mpe kansi kina vo lumbu kiole kaka yakele mo, ola ke yakele kikilu yafwana ko mpasi twawanana yo wantu ankaka betwadisanga e mambu ma kinkulu kieto muna Kongo. Kansi Nzambi bonso ni kesinga sala, tusinga gwana. Wakwenda tala, wakwenda tala kuna kwa kulwetwe. O, muna vovezi ko kwa kuna kulu mimi, kuna Yala Nkuwu yalutila mu diambu nzila, mbe ina yalutila mpasi ngenda kuna Radio Zaire. Yalutila vo kansi yakota ko muna nkati. Mu diambu mambu ma, donc, ndonga ingi yakele ya muna gwana na yau. Muna fulu ya ina kulu kiayele ko, ke lumbu kia kina o mwana mia nkazi kaenda kwa kuna Yala Nkuwu, kaenda yo nkundi ani. Kaenda mona una, o lusansu lweto muna nkati. Kakota mo, kaenda mona kuvo i, o lusansu lweto kikilu mana tuvoveswanga kwa mindele, ma luvunu kansi vo kotele mo muna nkati, o mono lusansu lweto mwene kuvo i. O yeto kikilu, tu wantu kikilu twina, tuna ye lusansu lina kikilu, lula nduvanga kikilu e kimuntu kia kimuntu a Kongo. Ndamone. Kansi, muna vutula e kiuvu kiaku, kialendele ko lwaka kikilu, kiabakidi ntangwa kikilu ina yasikila ko mpasi yalwaka ko mpasi, ina muna vana vazikilwa e nkayi zeto. Akwetu. Wakadi, e lumbu mpe giole ikete, e lumbu giole ikete. E lumbu giole. O lumingu lwa mvimba lukalanga, una kwenda, wenda, e nto 12, muna zo mona e nto 12. Fwete bana maza ma santa, yo ma kilumbu. Wa, e maza ma santa ko, e tima dia dina diakala kwa ngina nwa kikilu e maza mana ma santa, mu diambu e maza ma santa mana mantete, mba mevaikanga kikilu. Monanga o ntomo wana ukalanga. Muna nsuka nsuka, e kime kia kina kivaikanga, muna ko ngolo kwenda bakanga e maza kadi. O ntomo mekalanga. Wa, e mambu mena ke Kongo, mbe dia sobele. E maza mamene vakota kadi muna nzo. Wa, e mambu kwenda dia kuna santu kwa kuna kemekala diaka ko, kwa kize kwe nzila zazina ke zamana vafwe, ya wampi tuka kuna santu kwa kuna nto zawonso, donc kamana vazala e nto. Kiasidi ko lwaka mpe. Zina kwandi, o mono kina vo kinwanga maza, o momo mindele betulanga muna bungu ko. O mono maza mame, mono mosi ngwe na motekanga kuna Ntetembwa. Ndudi muna pido kikilu mana nwanga, kansi. Akina vo ko, e lumbu giole mbe ikete. Kansi akina vo walwaka muna Kongo, udimwene. Wa muna Kongo, nkia ndinga o wantu beto bevovanga? Ah, e mambu mena, mwisi nsang'ame, kadi e Kongo, diadi Kongo wa, donc, katusidi wa eto wantu fwete tatamana kikilu muna, vati muna e ndinga eto ya Kikongo. Mono kutu yayele kuna radio kutu, ayi kuvwile ngwe, o nsamuni a nsangu kikilu, fwidi kikilu, se vo yandi kuvo: Ah, Kikongo kikilu na kia, kikilu kina kia nkulu zeto, kadi muna Mukongo, mambu situ mona kadi Kikongo kutu kitamana vatekamanga kwani, donc, sakana. Ah, okwendanga muna nzila zakaola, Lingala kakota makwanga ye, nye viki Kimputu, kansi Kikongo kikilu. Vena kwandi wantu bevovanga Kikongo, kansi o zaka wantu nsoni. Até kulwame. Wana, wana miankazi. Katunaka muna kibundu, kia lembi vova e ndinga eto, nsoni tumwenanga yo. O muntu. Yavo, muna Kimputu kadi abavovele vo complexado, zibena. Ah, wa, yandi ki complexado kiokio kadi nsang'ame, mono me mama kizowa kwani. Nanga o nge momo suta mono wavo, o nge oko wina, oko Suisse okalanga, oko nsi za mindele, mono mpe oko France nkalanga. Yandi Kikongo kiaki tuta diata kiaki, ke Kikongo kikilu kina kia mfunu mfunu. Kina kikilu kia, oh, o mono kutu kina mfwa e ndinga nsuka. E mbe, vo muna Kikongo zakaola muna mvila kene, ngivuluidi mbe vo muna Kikongo. Ndinga nsuka, e ndozi zame nlotanga mu Kikongo. Vo ngina lota e ndozi, o mona zakaola nsimukini. A nsimuka, ngina kaze mama nsimukini, se nsotoka, muna Kikongo. Kiaku kiaku, kiangani, wamona kani mama Masamba, vo kiaku kiaku, kiangani kiangani. Ndinga i yeto. E nsang'ame, okwenda monina e nsoni za vova e Kikongo. Mono kutu nsidi wa muna Luanda zakaola. Mwene, a nsidi wa muna iva, bivakata kiakala kikilu, vakati kikilu kiakala ngina. Una mona yo, mu diambu yandi ngina, o mona. Nkotele muna taxi kadi mono kumbokela, mono nsidi wa mokena Kikongo kikilu. Bantu simpe ndinga, muna kwa wantu bansidi wa bantu. Tungulu. Iwo kwadi kikilu uzolanga e diambu. Wantu bansikidi o tungununa, oh, yani muntu ndio wamana balambu e mpila yoyo. Kuza vova e Kikongo. Botomene vwa tambe Kikongo. Botomene vwa tambe. Kilenda kwenda monina e nsoni ko muna ndinga eto mu diambu e ndinga zankaka tuvovanga, Kimputulukezo. Ye Kifalansa, ye anyovo ye Kingelezo tuvovanga. Kingelezo, tumonanga e nsoni. Kuma, tufweti monanga e ndinga eto, e nsoni ya Kikongo. Nanga o baba tamokena e ndinga eto ya Kikongo. Nge utamona kuvo, ndinga ya mfunu mfunu kutu. Ogimbilanga muna Kikongo, utamona nkunga mia Kikongo ogimbilanga. Nge omoso muna Kikongo. Ngange una bona manta kuna zulu. Ke sakana kwe, e nani ove nsuki, entumi a nsuki mitadi ni kukanana vo mono inkwa vandu kia mekansi, adani ove ntu. Ovanga e nani ove ndinga eto, ndinga ya mfunu mfunu kikilu, e ndinga eto kimwene ko e diambu dina vo dia nswaswani ye ndinga mundele ya Kimputulukezo, ya Kingelezo, ye ndinga eto. Ovo ti mona kuku muna ndinga eto ya Kikongo, vena mpelele kwa yankaka mindele babaka mpe, bakotese muna ndinga wa Kingelezo. Unamona? Wau yeto kuvo tamonanga e nsoni, ovovele Kikongo, mono kutu ampangi Kikongo. Ah, wana ame, wana, ona ni batekulu. Kadi yani, ye koko, ninga zulu ba Kikongo, on dirait muta oti na kaluka, nzoka zala kuna na poto. Tamono, kizowa. Mboka ti. Okwanga ko mboka ti. Iye, oya ba mono ntemo bevovanga e ndinga, e nani ove Mputulukezo ina ya bem finado? Kinga, kizowa kwani. Ii, kizowa. Idina vo muna kuvutula, muna Kongo, bena kwa bena vovanga e Kikongo, kansi ndonga, ingiana ngiana ye dumbelele bemonanga e nsoni za kwenda vova e Kikongo muna yau, bafweti vova Kimputulukezo, i Kidingala mpasi batoma mona kuvo ya ba mono ntemo, kansi kizowa kwani. Namoni. Aweyi tufwete vanga, aweyi tufwete vanga, mpasi vo wantu bazaya vo, e ndinga ina bevovanga, ndinga ya nsi au, ke dialeto ko una bevola dialecte, ke dialecte ko, ndinga, kuma kadi o mundele, gwala kaiza kutuwana e ndinga eto tutukidi, o muntu ikatumbuluidi, tata. Tata, o mwana aketa ke gutukanga, ke vovanga papa ko, tata. Wau atukola nde, se ndinga zina a Bundu twakitukile Kibundu, ina kaka. E ndinga eto, o se aku yo ngwaku kautukidi, ke yau diako, ndinga ya wantu baiza kutukitula e Kibundu, ituzolele. Aweyi tufwete vanga muna kulula, ke tuvovele ko tulendi vovanga ko. Kansi ndinga eto, aweyi ifwete kalila vo, ke yavila kadi tumonanga se ivile ndinga eto. Muna vova e ziku, ludi kwandi kuvova nayo wantu ndonga beta mona e Kikongo, e nsoni za vova. Kansi o mono, muna mona diame Kikongo ke kivila kwandi ko. Kansi, tufeti vanga e ngolo kikilu yeto awonso, tuna vo o nkangu a Kongo, ayana bekalanga kuvo antangisi, ayana bekalanga kuvo angimbidi, o yeto tuna kuvo yeto tugimbilanga, muna gimbila kweto, tufeti vanga e ngolo kuvo muna nkunga mieto, tuna tudinga peleko ya kete kete ya Kikongo, mu diambu dia nki muna vana kikilu e tima kuna kwa wantu mpasi bayantika kuvova e ndinga, bavova e ndinga eto a Kikongo. Mayingi kwandi kikilu mena kuvo tulenda vanga, mana mali sakala kuvo muna vana fioti, eleko ya fioti fioti muna ngiana ngiana muna nkangu wa lumbu ya tufeti vova ko tuvovela muna nani, muna Kimputukezo. E geração ya unu, tufeti tulanga muna nkunga. Ye ngudi mpe ke bayoyi ko mu diambu, a yeno ngudi mpe yeno mpe lulonganga o nkangu. Angudi, bafeti kala va kuvo mpe, ake mokenanga yo mwana, kanisa kumokenanga muna Mputu kwe ntangu zawonso. Kafeti vovanga Kikongo, mu diambu dia nki. Vo tuvanga. Imagine kiki, yo nkento yakala no, yeno ngole no akwa Kongo. E Kongo tutavovela ke Kongo kaka dia Mbanza Kongo ko. E Kongo, e nsi zau zozia. O yeto twaiza ku mbazi. Nwa nkento yo yakala, Kikongo nuvovanga, kansi mbote kutu navove ndinga zankaka, ke navove ndinga Kikongo muna nzo. O wana kuna mbazi, e ndinga yaina ya nsi yaina. Neso yeto kwa ko wana, allemand, kuna mbazi vova kaka bevova, kuna sikola vova kaka bevova. Abe sidi o mu nzo, vova muna Kikongo. Kuma kadi e nsi zankaka mono monanga, nesi a zi chinês. Muna zinzo zau wana au, muna ndinga au. Akwa a Africa de l'Est mpe diaka, ye a Norte. Muna zinzo zau, muna ndinga zau bevovelanga yo wana au. Yeto Akongo kweto kaka tuvavanga vo ndinga eto ke yau diako nsoni. Tubakidi ndinga zankaka tutudidi. Tuvilakene ndinga eto. E mambu mena kumbe, o muntu, e mambu mena vo, o yeto Akongo, vo tuvaikidi kuna mbazi, tunamona kuvo, ngele baka o lusansu lwa wantu ankaka, vo mbakidi o lusansu lwa muntu ankaka, mbonekene vo mono ya mono ntemo. Kansi ke wau. O muntu oveni mbote kwa mpangi eto Mansamba. Mbote zaku nsang'ame. Mbote zaku, fulu kiaku, wiza va fulu kiaku, geração, mbandu. vuko. Ii, mambu ke vovanga geração mbandu, ii, e mbandu ya wau. Tumonanga e nsoni una ntuka vovanga kuvo yeto Akongo vo tuvaikidi. Olo lio tule baka o lusansu luna lwa wantu una kuna vata diani na twele, o yeto kuna twatuka tuyambwidi kweto. Kansi o muntu okalanga ye fu kia mpila yena kuvo, akavaikidi kuna mbazi, obakidi kaka o lusansu lwa kuna vata diani na kele, ovilakene kuna kena. O muntu ndwanduna, olenda kala kuvo na pe kuvelanga muna Kimputulukezo kuvo, é uma pessoa que é facilmente de ser manipulado. Ovavana, ovilakene kikilu una ni wina o nge muntu. I mambu tuna mau yeto Akongo tufiti nwanina kikilu ko kia Kongo, utu ko vanga Kikongo ko dia Mbanza Kongo kansi, e Kongo diawonso kikilu una. Ii. Mu diambu dia nki o Nkongo nkwa ngangu kwani kansi ngangu zeto tufiti zo sadila, muna diambu dia nki twalunda kikilu e lekwa kiakina tuna kiau kina nkulu zeto batusisile Kikongo. Kikongo ndinga kikilu ya mfunu mfunu, nanga vana yo wantu balongoka e ndinga yo ya Kikongo, bamona kuvo muna ndinga zawonso zina va nza yayo kuna Afrika, e Kikongo, vena ye fulu kiani kikilu kina kia mpwena. Utamone. Idina ufiti mona kuvo vo wele kuna América do Sul, Kikongo, boso gwana ke kuna nani, kuna Colômbia, bebokelanga kuvo palenquera, bebokelanga. Ke Kikongo, boso gwana. Vo wele mpe kuna ndambu kuna Cuba, mpe boso mona mpe e nsunsu za Kikongo, zina kwa kuna Estados Unidos, mpila kumosi. Idina vo ke tulenda monanga e nsoni ko za vova e Kikongo, mu diambu muna nsi dio, avo mvaikidi muna nzila, avo mvaikidi mvovele Kikongo, bamona kuvo nanga muntu mosi wakuluka? Nsenzi. Kuvo nsenzi, ngeye ke nsenzi ko mu diambu, e Kongo, kikilu e Kongo, ye ndinga eto, tuna kikilu lusansu, kikilu tuna lwayingi, kikilu tulenda vanisa kwanaka ndonga yingi. Idina vo yeto awonso tufeti vanga e ngolo. Momo na mawonso tukwendanga muna kete-kete, twenda tudinge mbuma zina za kete-kete mpasi, e mbuma zazina mbazi vo zikunini ale, zivaikidi a Kikongo. Mono kuta nsidi wa mwana ame wa nkento. I kwaku kawutukidi kwaku Mputu kansi Kikongo kunlonga ke muna kete-kete, nana kuvovelanga ni Kikongo nga mpelo. Muna Kikongo kiakina kia kimpelo kivovelwanga kansi olendanga kwandi oteza ovova yo soneka mpe diaka. Donc, ke tulenda yoya ko, ke tulenda yoya ko, tufwete vutukilanga ke ntangu zawonso, wantu balenda vova kuvo bekwizanga vava, mambu kabe vutukilanga mambu mamosi kansi, nanga o professor, o nlongi muna sikola, ake kwizanga unu, aka vovele diambu, mbazi mpe ovutukidi diaka mu diambu dia nki, muna kete-kete, ditakota muna ntu mia wantu. I dina vo ke tulenda yoya ko muna vova e ndinga eto, ke tulenda mwenanga nsoni ko kuvo mono i Nkongo nanga i atrasado. Vo mvovele Lingala kuvo mbona kele kuvo ana za Kinois, vo mvovele français kuvo kitukidi Français, nkatu. Nkatu. Una mona. Muna menga, muna menga kifwete kala, kuma kadi kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. E Kikongo muna menga kifwete kala. O mono atekulu ame wana mindele. O sau uvovesidi o kwaku nzo ame, una mvova kaka e Falansa. Oko kaka, e Maria. Maria kwandi ke kumbokelelanga, e Maria. Kadi o nge Falansa se uta, bona mvovele undoloka. Mvovele muna Kikongo. Kuma kadi kazolele o wana andi bazaya e Kikongo, abe lwaka muna Kongo, mpasi vo bavova e Kikongo. Ngeta. Ungidikena ya, i mundele ovava vo o atekulu ame bazaya e Kikongo. Kuma kadi o wana ame bazaya e Kikongo. Shavo tufwete nwana kuvo o wana akete yau. Aya se bena mbuta. Shavo muna longoka e Kikongo, shavo bafwete vanga e ngolo nga se i mono yayiza ku Suisse. A yayantika longoka e Falansa, o ntu bwanga. O wau mpe aya bena e ngolo, e mbuta mpe diaka bevava longoka e Kikongo, o ntu fwete bwanga. Ya, i ludi kikilu. I una ndinga zeto kikilu e papa, ndinga zeto wana, yau. I una kwandi kikilu, wa i mambu mena vo, utamona e Kikongo tusidi wau, ke vena sikola ko zina zikala ko, mono nsidi e Kikongo mvovanga, kio nsonekanga kansi kiakotela kio sikola ko. O unu kiaki o tukavovanga, nani, o mfumu zeto mpe bafwete vanga kuvo bakotesa muna manual ya sikola, bakotesa e ndinga eto ya Kikongo. Vena mpe yo wantu o unu besonekanga mpe bafwete yantika o soneka mpasi mawonso makalanga muna nani ovo, muna masono. Mu diambu yeto tusidi wa kinku, e nani ovo, e lusansu twabaka kuna kwa angudi zeto, ya nkayi zeto, muna mvovo kaka miakala, muna vova yo vova kansi e masono nkatu. Utamona. I dina vo unu kiaki, a tukwenda vangi live, nanga fwani sa kala mpe muntu una kuna nima uta kututala mpe kabaka mpe o nkanda, una soneka mana makete-kete. Mu diambu yeto awonso tusidi wa Kikongo, ke tutomene kio zaya ko, twakinu longoka. Kilenda kala mpe kutu, e mindele mpe kwau kutukalanga e français mpe, e français yawonso ke bazeye yo yawonso ko una ina. Vena mpe ya littéraire. Inge. E yaka ya littéraire, yo yaka, e littéraire muna Kikongo kizeye yo. Shavo ya wantu aya batanga, yaka français ya balabala, inge, ya munjila. Inge. Yaka ya munjila, e yaka ina ya wantu batanga. I una kikilu. Wa weto mpe tusidi wau mpe. Ke muntu vananga e mbote kwa nsanga. Muna muna kwaku. Mbote zaku. Mbote zaku. Kiambote kiaku, e papa, e pikan. Ingeta, kiambote. Kiambote kiaku, kiambote kiaku, mama Masamba. I dina vo. Mavimpi, mama Masamba keta vana. I mavimpi ma. Kiambote kieno tata André da Silva Wabantu, nengwa Maria Nkenge. Kiambote kiaku e tata Pepito. Kiambote kieno, tutondele. I una ntuka vovanga kuvo e ndinga zawonso mpasi kwandi zikalanga muna longoka. Nana vo e Kikongo ankaka bana samuna kuvo e Kikongo ke kina mpasi ko. E Kikongo mpasi kina, mu diambu tusidi wau mpe Kikongo ake sidi wau na kina kivovelwanga kuna Kisantu kiankaka, kuna kivovanga kuna Bakongo kiankaka, Kiyombe kiankaka, donc, Kikongo kia mpwena kina. I dina vo unu kia. E ndinga zawonso mono mbwene mpasi kwandi kaka zikalanga. Kana kutu i Mputu. E Mputu uno kwenda kuna Lisboa, mpila nkaka. Akwenda kuna Madeira, isobele. Alwaka kuna Porto, isobele fioti. Unokwenda kuna Brazil, isobele. Unokwenda kuna Cabo Verde, isobele. E ya Angola, ya nkaka. Sia vo nuna gwizana kansi tonalidades ya mpila nkaka. Foneticamente, mpila nkaka. E Falansa mpe mpila nkaka. Unokwenda kuna Québec, mpila nkaka. Ya Suisse, mpila nkaka. Unokwenda kuna Marseille, mpila nkaka. Kuna Paris, mpila nkaka. O mambu maka, ke mame mosi ko. Muna Kikongo, mpila kumosi. Iuna wani kikilu, iuna kikilu, idina vo ke tulenda kio yako, muna ndinga eto. Kio yako. Ye tufeti vanga kuvo, twakinu longoka yeto awonso, tuna longokananga, ulano lumingu, wabokelo mono mpe landa, lukansina we mambu mayingi na mamuna ntu kiatoma landa ko e nani ovo yavanga, o nsanga eto Maria yo mpangi mosi kizoki ta wekakala, wavovelanga mambu papa mayingi. Ni wavovelanga mambu ma manaka, una mone, unu kiaki nanga ndonga twina nkangu a Kongo, ke tuzaidi kikilu ko una ukalanga e manaka, una ukalanga e nani ovo e manaka. Idina vo, o unu kiaki vena yo wantu, bazeye soneka e manaka meto ma Kikongo, una mekadilanga. Kansi ndonga tusidi wau, ke tulenda kudivuna ko, ndonga twina ke tuzeye ko e manaka una mekadilanga, e lumbu ina ya nani ovo ya lumingu nekadilanga. Ndonga ke bazeye wo ko, muna tanga mpe muna Kikongo tuka kuna mosi, ya kuna 100, ya kuna nani ovo, ndonga ke tuzaidi wo ko. Idina vo o unu kiaki, tufeti vanga kikilu e salu, yana bena. Yi basonekanga kikilu, mu diambu dia nki? Kiavwe papa André, kiaku kiaku, kiangani kiangani. E salu kiaku aonge ovanga, kia gimbila. Objetivo, kizeye ko. Ngina ni kiaku kikilu muna gimbila, tuwilu kalo vovele vo, mpasi vo muna longa o wantu, muna gimbila muna Kikongo, muno fwete longela o wantu mpe, muna mambu mano yantika o vova. Neso ya kugwa vo, oyanti o wau vova o mambu maka muna nkunga miaku, muna nkunga muna Kikongo. Kansi kudikila diaka, kondwa bikondelo fwete kudikila diaka ilombele. Ke diambu, e mambu mena vo mu diambu, nkunga ame wa wantete wa Me Encanta la Vida, i wau nkunga ame antete yasonekene mono mosi, yasonekene muna Espanhol, yasonekene, o yatula mpe e mvovo mia Kikongo muna nkati. Kansi, mamona nsidi akoloka me yantu gimbila, muna mafwa mpe kutu muna Kongo, kuna mayanu, kuna kwenda yimbilanga, yayimbilanga kwame kuna mafwa. Mono yabanza, lomolo, lomolo. Idina. Ninga kudikila mbindu. Ii. Wau, Me Encanta la Vida, nkunga ame antete kilu nsonekene, uvaikidi ngina yo nkunga nzole kadi. Kansi o mono unu kiaki, ngita vava kikilu kuwa tasala e kintwadi, ye unu tuna vava tamo ke nonge, nanga e salu kiaki tasala, o wantu bena ko kunima beta kutulanda, idina vo, yo yeno, yo yeto, mpangi ame Masamba, vena mpe mpangi eto mpe, kuna Holanda mpe, o nsanga eto Joana de Freitas. Vena mpe aki papa mayingi, aki papa Mpanzu. Aki papa Mpanzu. Vena yo mpangi eto ndio kwenda dinga ke ntangu zawonso kuna iloko ya mpila na kuti ngu mwani o mambu meto. Una sala mpe e salu kiani. Wau mono, muna mono i ngimbi, dia nsidi wau mono kina vo kwaku Mputu nkalanga, e ngindu miami miami, kwaku Mputu nkalanga. Donc, a ngita vova e Kikongo, nsidi a ngita vova e Kikongo kina kia Mbanza Kongo. Vo muntu umbwene kuvo kwaku Mputu nkalanga, nketo kidi, mpulumukine kuna Luanda. Ngina vova e Kikongo, ngina gimbila e Kikongo. O ndo no muntu feti kala ye tima, feti kumvana e tima dia dina dia vova e Kikongo. Mu diambu dia mosamuna kwa ndo muntu ku Mputu kekalanga. Wizidi o kwaku kansi kutu tala ngatu Kikongo kutu keta vova kulu. Kina kia nkunzu nse kikilu. Utamona. Idina vo, o mono, ngindu miami ngina miau, muna gimbila o kwaku mpasi yazayakana, muna nkunga miami mpasi mpe yazayakana kuma ndio oyu muntu, mwana Kongo. Muna lulendo lwa ndinga aku. Ii, muna lulongola kindinga kila mwana Kongo, tala ngatu vaka keyakala kio kansi, tala ngatu Kikongo kutu muna nuna kutu, donc, sakana kutu. Ngama. Idina vo, idina kilu mvava muna nkunga miami, na vo ngimbila kwame muna ndinga zankaka kansi. Muna Kikongo, e nkunga, e nani vo kemi, e ndinga Kikongo kelensa ko kondo. Utamona. Kuma kadi e Kikongo ndinga eto. ndinga eto. Ah, omo, ogimbilanga muna Kikongo, mbe, Me diambu dia mfunu neto kimbilanga. Saboroso, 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 saboroso. E zingu kia muntu é saboroso, eh, eh, eh. E zingu kia muntu é saboroso. Sogo moni montango vinga ente e monde mananga mama. E zingu kia me, zingu kia me. E zingu kia me mama. Unamona? Donc, o muntu akigwanga nkunga mpila yo, yo ngimbidi yo muna Kikongo, o ndumba kutu kungimbilanga muna Kikongo, mbe ke foko, kutu ke foko, donc. Kutu ke fwa. E nsingo, kutu yo tekamesa vo itekamene. Tutondele kutu ma kiangala muna kugwa kina vo kuna wayele, watoma kwenda, wizi vutuka yo mabundi mavaikidi nana vo. Okitukidi ovovele vo, nga mpakasa iyangilu, ikatwilu nkanda, kansi o mabundi mavaikidi sia vo watoma dia e mpuku ye e nzenze kwadidi ko, mono yadia e nzenze, nge kwadidi Kiadidi e nzenze, ko ye nguba kadi ye nsafu za Tomboko, kadi sakana ko ye nsafu. Ye kikila kadi ansidio nge vitamina nge zidi zau ke za sakana na ko do mono mwana pele. Se yamanisa kwandi muna kioji. Eto fwanana kweto. Owau kadi owau. Owau akatukidi muna Kongo, mu nzila kadi kuna muna, endeki ke ikwendanga mu Kongo ko. Mu kalu wayizidi, o mu nzila, a nzila Kongo, tuka Luanda ti Kongo, aweyi wamwenene? E nzila muna vovezi ku muna kolo kiakina ya yeto muna kolo, muna nsungi zazina za ifa. Kizeko wanze, e ntangwa ya, e ntandu kiake tu bazaidi ifa, e ntangwa zakalanga za ifa, tukididi muna Luanda, luka tukidi nango, unu nanga lumbu giole luvanga kadi muna nzila kansi wau. O muntu akatuka muna Luanda, muna tezo kia 14 horas, taenda lwakanga muna Mbanza Kongo 23 horas mu diambu malembe taenda diatilanga e kalu, diambu nani ovo, nge diafwa fioti diakala. Kansi e nzila yambote kwandi ina, e fulu kaka kina vo kiambi fioti, kina e maulu, ke mayingi mpe ko, kansi vo katukidi vana Nzeto, wenda ti kuna tini kia Tomboko kwa kuna maulu mafioti mena vo. Kansi vo katukidi mpe kia Tomboko, ti kuna kia Nsimba kutu, donc, wele Mbanza Kongo, Mbanza Mbamba kwa kuna, donc e nzila kili yambote kwandi. Yi. O unu kia kimpe makalu mekalanga kuvo obakidi e Macon yeno, obakidi muna Kongo, lwa Kongo, tomene lwaka kweno kiki. Vena mpe makalu mana makete mpe, mebakanga mpe wantu mpe balunete mpe muna Mbanza Kongo. Donc, o unu kia kili vo kiomene diata kilo nesa katuka kuvo, okatukidi muna Luanda, muna tezo kia 12 horas, 16 horas, 18 horas, olweke kala. Nesa bokela kilo muntu muna Luanda kuvo, ngina kwiza lundambi lolukwe, lundi lompe lukwe kwenda lobwana nga lwatia kiki. Mudamoni. Owau, e kiuvu mvene, okwiza, olwake Kongo fuku ne waenda lwaka, okwiza vutuka diaka o mu nzila, nwakuza telamange. O mu vutuka mu kalu yaendele, kalu kutu muna munsi yanatanga ndete na muna Kongo, kansi mu vutuka muna nani ovo yavutukila, mu Macon yavutukila. Mu Macon. Ii, muna nsuka, muna tezo kia 7 horas takatuka muna Kongo. Kansi kina vo mu nzila telama kwayingi, taeza telamanga, wantu ankaka ke bakalanga ye nkanda mina mialunga ko. Taeza lwakila fioti. Kaneswa. Taeza lwakila fioti. Kansi Macon ya luxe kikilu ikalanga, yavwa, yakota mu kala kikilu. Nga mono ngina ku Mputu. Oui, batoma kuba makilu bana kikilu, balenda kikilu, batoma lenda kikilu diambu dia mfunu donc. Okotele kikilu, oui, okotele ke muna nkati kia kalu dina dia mfunu mfunu kikilu. Ingeta, yamona kikilu, yakota mu kala nkumbu mosi. Yakiangalala. Donc, o mu nzila mpe donc, okwizanga ye kikila ina momo, e nsafu zina momo bana Tomboko ye mankondo. Mena ngani baba na ye kwanga mpe ya kiangi. Ameto ma, ke matulwa nlongo ko. Nkatu kutu, mama na kile mama, kutamona ko, nanga mpe mabundi, mpe nanga mpe kutu masakidi, veke wau. Kadi mama. Muna Kongo lumbu giole kaka bavongesho. Yanata kindungu kiame, yatutidi kindungu kiame, eza kudilo ngolo wana. Muntu e kindungu. Vovesa wau ke bazeye ko e kindungu kana nki, nki kindungu. E kindungu na Kongo onso na watu mene zaya e kindungu. E kindungu mbe nguba zina za tutu, azitudilwe e nani ovo muna nkuwa muna nkati, batudidi e ndambu a mpeve, ankaka betulanga e mpeve, obakidi mpe fi mungwa, otudi kansi kulutisa mungwa yingi, adi vo lutise mungwa, e meno mbe gwa omo kodianga e kindungu kiakina kialuta mungwa. Mono kutumpanga. O mpangi ame kasidi ona tuta kilo ke toma ko tutila, vo ko tutidi e kindungu. Mu diambu e kindungu, vo kizole toma vaika kilo, e nguba ke zezini ko. Vo zini sika e nguba e kindungu kituka mpiuki. E nguba mpe ke zini sakala ko, vo zakala nga zantse zakala, ovia kwa nkati kati. Omwene kilo dianga ko, vo e nguba kilo muna ntolola kilo ye bala kiakina kilo dianga ko, vo. O titi kile madia mana mavata. Madia makulu eto, akia kalanga, baendelanga, inkuta ina, baendanga yau, bekwendela muna nzila nda, e kindungu ye ntolola, e ntolola kadi ke ntolola ko, bala kiafunda. Ingeta. E bala kiafunda, ikwenda kiau i ntolola kadi wa, yo, yo. Ikwenda kiau ye kindungu, kwenda dila muna nzila. Akina vo muna bala, muna mune, fekula, kizeko. Muna mune kivananga e ngolo muna nitu a munu. E nkuma ingeta, muna muna kivana nge leke vana nkuma. O nkuma. O yandi nguba, muna muna o mafuta, mana kina vo auta diata, kana una kiukusa kina vaika, o mafuta mamana uta dia, mena kusa, una nwe kopo dia maza. O Kongo tomeni o. Ndio, kikilu. Owau, kuna radio wayenda, aba tambula kuna radio. Watoma tambulwa? Ii, yatoma tambulwa kwame kuna ka mpangi ame, nkwa nsamu mia nsangu wa kuna Radio Zaire, yandi, nani kani kesonganga e programa kevanganga ina ya Kikongo. Idina vo yalwaka ka muna Kongo, ya mokena mpe tutu mokena nkalu kwa kunkalanga muna Kongo, toma mokena kwetu. Aya lwaka muna Kongo, muna nsuka wa una yalwaka kina kiakala Kiaya imbokele, wizidi kuna nzo mpe tumokene. Kina kiakala Kiatanu, wizidi kumbaka kuna nzo, twele sangi kuna Radio Zaire. Ali. Tuvangidi mpe programa. Ma programa na kiakala. Kwenda babilango momo vo mukalu. Mumota. Oh, mumota kadi, mota meme ayaya kuna Kongo. Kadi wantu abasidi wau. Bakituka kwau miolo. Kapasete vo kwandi. Oh, nkati nge kapasete kaiza ya kansi mono, oyandi mu mota kaiza mono mu kalu yayenda, e kalu yayenda kaiza, ina to ende lesani. Oda mono, twele kweto. Wantu bakituka mpe miolo mpe muna Kongo, ya mudiangu muna Kongo. Mpe wantu wakatukanga kuna Banda Mari kwa kuna tikuna, kuna Ntanda Ville, wantu bayenda sadilanga. Wau unu kiaki, muntu kutu wakatukidi kuna Nsongo Mosi ke kwenda kuna Bairro Kwimba, kanesa diata kia mare, kwa mudiangu mudiangu ke mota mia yayi. Una mona. Kansi ke bena fwa, bena fwa. Nge sakana. Idina vo, yakwenda kwame kuna Radio Zaire kwa kuna, kakumvana yuvu, una ngita sadila e salu, nani nsalanga yau, mansi dio mpe nge ne kindende kiame nsalanga kia mbunja, nukalanga muna Kongo mpe, ngimbidi mpe nkw'ani, nkumbu ani Mansu Leopoldo, ozeye kena mpe professor kina kuna no kikitangisila kansi mama nkunga mpe kena. Yandi nsalanga yandi mpe tunakubika nkunga. Idina vo aya yele mpe kansi yabakidi mpe ntangu ko ya mokena yandi. Kakumvese mano ikuma kwa izidi kumpesa mokena, bosi adi kuna tatu enda mokena yo mpangi eto Makiese, o Nzuzi Makiese, kansi. Ingeta, yandi beba ya cultura. Ingeta. Et donc, administrador wakakala ya nani, ya Mbanza Kongo. Ya Mbanza Kongo. Ii, kiabakidi ntangwa ko ya gwana n'ani, kansi kiabafwidi kwandi diambu ko. O Nzambi vo sadi diaka lumbu diaka nkwenda bosi tusinga gwanana, kansi muna vova e ziku, batoma kungiamba, kavanga mpe gravação ya programa. Kansi kina kiakala kina kia Lendi, kina Kiamosi. Kina kiakala Kiamosi kalutisa yo, kina kalutisanga yo kuvo. Aba mbokela kuvo, yandi akwe keno wa bantu kadi yandi kuvo. Miakai. O yandi kansi yana ke vwandanga ko, yele vutu yimo nikala muna Luanda. Una mona. Donc, yatoma giambwa kwame kikilu muna Mbanza Kongo. Ingeta. Owau muna Luanda, olenda kutusamunwina ndambu, kadi e lumbu eyo vovele ya Kongo, ya Luanda, akwa Kongo bekalanga muna Luanda. E Kongo ngita vovela ke Kongo kaka dia Mbanza Kongo ko, Kongo dia Uíge, Kongo dia Mbanza Kongo, Kongo dia okundambu ya Bengo mpe, Kikongo bevovanga yake parte. Ingeta. Owau, e kiuvu ka kitomene kio bakisa ko. Aweyi keti yagwana ne wantu be... Aweyi kana wagwanana e mpangi zeto, kana vo mumu nkati ka Luanda wantu bena vova Kikongo, mpe vo muna Mputu kaka ye Lingala? Muna vova e ziku, muna nsidi wa kondwa eke fulu. Mbe nkalanga ngana ni vo kwenda, so kwenda vavi akweyi wantu abeta zingila. Yatoma diata mpe kamwe kia malu. Kansi yamona vana vena zunga ina wantu bevovanga Kikongo mpe vana zandu mpe bena vova Kikongo. Kuna Calemba 2, vana zandu ka kuna wantu babetekelanga akento ana betekanga vana Calemba 2. Ndonga ina vo Akongo, okuwa kikilu bena vova Kikongo vana kati ka zandu. Ya kwenda mpe diaka kuna Progresso, kitu Progresso kubokelwanga kuna ndambu a Kilamba kwa kuna diaka bairro ki wenzi zandu dimosi dibokelwanga vo kizandu dia Kimbele. Kwa kuna mpe diaka bena mpe Akongo mpe bena vova Kikongo. Vena kikilu, vena kwa wantu bena bevovanga Kikongo kansi, muna wantu muna ko bena vova Kikongo, ke vena kikilu ko, e nani ko, wantu a mbandu yayi. Wantu fwete monanga kaka, wantu a mbandu ina ya tezo kia 80, 70, e mpila ina. Unamone, kansi. Mbandu zeto kaka zivovanga Kikongo, e mbandu zozo zino ku za kileke, shaka bezolanga vova Kikongo. Kadi vo wele vova Kikongo, kadi mbandu yayi, vo wele vova Kikongo, ndumbelele uvovanga Kikongo. Mbe kukembwa, awe kunda kembelonga nda vova Kikongo. Omone kanga nge otukidi kuna vata. Utamone, omuntu otukidi kuna vata, mbe kavelela ko. Idina vo kansi muna vova ziku, vena kwa wantu bevovanga Kikongo, vo wele mpe kuna Petro Angola mpe wene mpe wantu bena vova Kikongo, vena kwa. Kansi, ke tulensa sukila kaka ko vava, ko Kikongo kilo tufwete ko tiakanesa kikilu. Una okalanga kuvo, e gitu yeto muna nsi zankaka kuvo, abevanganga e programa zeto, yantu ya tusida e programa mu Kikongo tavovela. Kansi, ke tulensa sukila kaka ko vava. Tutavovela sha, 1% kaka tutavovela muna ndinga za ngani. Kansi e 99% shavo ya ndinga eto a Kikongo kikilu tuta gembo vava. Tufwete tiakanesa kikilu, atusidio mpe ke tulensa gioya ko muna kwenda, longo kingi kaka, unamone kansi. Nanga diambu dia onso dikalanga, tufwete giansila, ngiansikilu. Atusidio, ngiansikilu kaka tuina. Kansi, ke tulensa gioya. Unamone. Ke tulensa gioya ko. Vo fumbula kutu tufumbula, nana twafumbula kweto kansi ndinga eto, ke tulensa yo. Na, ke tufumbuka mpe ko. O Nzambi eto a Mpungu una yeto kikilu, ke tulendi fumbuka ko. Ke tulendi fumbuka ko. Yo, kikilu. Owau, e nkumbu diaka, e nkumbu za wantu, kuma kadi, omono una yamwene nkumbu vo, o wantu, ovova, kiambote kiaku mpangi za Agostinho. Kiambote kiaku. Kiambote kiaku, e Papa Agostinho. Awe tukavova. E nkumbu zeto. Boa tarde, embaixador. O mambu tuna mau, o wana tuwutanga, ke tutakubavana e nkumbu za nkaka zeto ko. Omono neso mwana ame nkumbu ani Nshingani. Wana wole yawuta, omosi nkumbu andi Malonga. O Malonga divovele sha, Malonga ku ziami, vo ke kuna kiaku ko, oyeto kole cemitério zeto, kezakalanga kuluzu ko, malonga matulwanga. Ingeta. E kuluzu, o mundele akakwiza, yandi wayiza kutulonga e kuluzu. A nkaka zeto bazayanga vo kiaki ziami kiaki kuna nima nzo, longa ditulwa. Ingeta. Owau, tutudilwe ziami, tutudidi o makuluzu, tutondele. Owau e nkumbu zeto, mwan'ame wake nkumbu ani Nshingani. Kansi kezolanga tukabokelelwa nkumbu a vata diadi koko, nkumbu a vata diadi nkalanga, e nkumbu andi, imie. Kansi andi kezolanga kabokelelwa Nshingani. O atekulu ame omosi Nkenge, omosi Mayamba, omosi Mafuta, omosi, shao yaonso bena e nkumbu za Kikongo. Oyeto, aweyi tuzolele kakovanina e nkumbu za mindele? Kuma uno kwenda kuna kwa Mputuki, kuwa kwa o Mputuki ovene nkumbu a mwana Kikongo. Uno kwiza ku Suisse o bevovanga e ndinga ziya. Kuwa kwa ku mundele ovene nkumbu a mwana andi ya kindombe ko, ikanga vo ndombe kawuta yandi. Uno kala kwenda kuna Falansa, a Falansa mpila kumosi, a Ngelezo mpila kumosi. E kuma yeto tuzolele kakovanina e nkumbu za awantu batubunduna. Wau, se teza okuvutula, e nsang'ame ntondele diaka muna kiuvu kiaku. Wau, nteza okuvutulila muna ngindu miami mia mono. Omono nsidio wau, e nkumbu ame nanga oteka mono wantu lensa vova. Yani mpangi eto kadi Maria Nkenge kebokelelwa. Omono, nsidio e nkumbu ame, André da Silva Wabantu, kutu e nkumbu ya Wabantu, wakandi abakidi yo nkumbu ame ya kimbi. Kansi e nkumbu mono ina yasonamenanga muna kolo, Sita Mpanzu, ina ikele e nkumbu yasonamena. Kansi e nkumbu yaiza soba ya André da Silva, e nkumbu yo André da Silva, nkumbu mpe ya nkaka ame, ndoyi ame, wakalanga e nkumbu, kakala e nkumbu ya Sita Mpanzu, ya André da Silva ya kimundele. E kuma mono neti, muna mono, e kuma yaiza bakila e nkumbu yoyo, yaiza vutukila e nkumbu ina ndoyi ame na André da Silva. Kina kia luta e vita ya ina ya luta ya 92. Kina wantu a Kongo bamana bafumbulwa muna Luanda, mono Mbanza Kongo yawana. Abafumbulwa. Akia kala kuvo se nkatuka muna Kongo, ngenda kwame kuna Uíge. Kadi muna nsi yo ya diata nsi yo kikisaka na kutu. Se nkatuka muna Kongo, ngenda muna Uíge. Muna nsungi ya ina, kuna diocèse ya Mbanza Kongo, twayenda bakilanga e certidão. Ingeta. Idina vo, aya baku mpangi ame nkento mvovese kuvo, o mono se mbaka e nkumbu ina ya André da Silva. Twele yandi, yeto ngole, inde, inde, twenda lwaka ti kuna diocèse ya Mbanza Kongo. Tumokene yo mpelo, ngita vilakana kutu e nkumbu ya bispo ya ina. Ale, bakotele muna nkanda, bavavidi kikilu e nkaka zame, kuna ndambu a kingudi, ye kuna ndambu a kise, bamwene kuvo keto e nkumbu ya ina, nkumbu ame mpe ya André da Silva Sita Mpanzu. Ivana, bansobele nkumbu ya ina, bantudi mbakidi nkanda. Kansi, nkia mambu mena vo, e mambu mena vo kuvo yeto tutamona kuvo nanga vo una e nkumbu ina ya Kikongo, kilensa kala kuvo nsoni. E nkumbu ya kimundele ina isundidi. O mono vo mono yasoba e nkumbu, mu diambu dia nki? Vo nkatukidi muna Mbanza Kongo, vo ngiele kuna Lunda, mu diambu ya kwenda kuna Lunda, ya kwenda kuna Kwandu Kubangu, ya kwenda, ya diata kikilu e Ngola yonso. Mu diambu dia nki? Vo bantela meso kwa soladi, vo bangiuvwidi nkumbu aku nani? Sita Mpanzu. Ovo vanga nkumbu a Sita Mpanzu, ozayakene kala kuvo ndioyo un Kongo. Unabakisa mpe? Ingeta. Ozayakene un Kongo. Wawa tusidi wo yeto un Kongo, wa tusidi wo mpe nkanu kweto twanata. Ke wau ko? Ke ku Ngola kaka ko. Kuna Congo Brazzaville, kuna Congo Kinshasa, kuna Gabon, nkanu twanata. Diambu na kinanga nkanu. E ola ke ina kikilu yayingi ko. Nanga bosi tusinga kala ke lumbu tusinga mokena. Idina vena wantu ankaka besobanga e nkumbu, bazolele kaka e nkumbu ya Kimundele, a yeto a Kongo ngita vovela, kansi mambu muna Ngola, nanga, ke mena kaka kwa yeto Kongo, kansi muna yeto a Kongo ngita vovela. Vena wantu ankaka bebakanga kaka e nkumbu ya Kimundele mu diambu dia nki? Muna lunda e ndambu ina Kikongo mpasi kalensa soka. Mu diambu e nkumbu vovele ka e nkumbu Makiese. O Makiese nanga o mbayi lundu, nanga o nlundu ke Makiese. Makiese kuvovelwanga kwe. Mawete, o Mawete, vovele kuvo Mawete, o Mawete, donc, ozayakene kala un Kongo. Utamone, o Wumba, o Wumba ozayakene kuvo un Kongo. Idina vo muna mona diame, o wantu ankaka bebakanga kaka e nkumbu za Kimundele, mu diambu dia nki? Muna lunda e ndambu ani ya Kikongo. Kansi, vo tutomene tala yo talula diaka, e mambu mo tufweti mo kiambula, muna kwenda moningi kaka, o wonga, mu diambu wenzangila nge salu kuna bilumbu diaka, o muntu akele nkumbu andi, oya basobele yo, bakatwidi kikilu e N, bakatwidi M, bakatwidi e kuma. O mono e nkumbu ame batula yo U. Nkenje. O, kuvo wake mboka, mono vana aéroport utalu wande lumbu akina vo covid. Maria Nkenje, kiatambulwila ko, yadingalala kwame. Maria Nkenje. Mono kuvo, ntate, nkumbu ame Nkenge. O, i una ovovanga, kansi nanga o wonga, o ketile nsaka dimpe ako, i wonga mu diambu dia nkiza ka ola, ii, bane sa kuvovesa kuvo soba e nkumbu, kansi kina ozaidi kuvo nge o Sita Mpanzu wina. Nanga una yonso ako una uvova kuvo e nkumbu ame ke isonamenanga wau ko, ani isonamenanga, o vava, luvangu lula kikilu. Idina Mvemba, una kuvo betulanga Vemba. Nkia Vemba diodio, Mvemba. Ingeta. Idina vo muna mawonso momo, yeto amosi a Kongo tufwete kala kulu ye lukatikisu, ye ngini meva kuvuna, ke tulensa kalanga ko tuna sobinga kaka e nkumbu, tufwete vutukilanga kikilu e nkumbu zetu kikilu zana zitufwanukina. Unamona? Makadi vo tuwele kuna nsi zankaka, una okala e nkumbu aka Kikongo. Mambu mayingi, mono mwana ame kina kayenda kuna New York, muna nkumbu, ata muke nanga o wantu bawidi muna Kikongo, kavovelanga muna metro. Kiau vo metro nanga comboio. Muna Kikongo, mono kwa ku Suisse ya, muna Muna lukalu, muna lukalu, ii. Muna lukalu. Então, bosi kwa kana vo nkumbu aji ya kikilu, we vovelanga, ya kikilu ndombe. Kiau kakavova yo muntu omwene kiese. Kibakisi ko, mana mama Masamba, diambu kavovele. Iye ke dizingidi ko bavutulila ntete. Masivi, Masivi yo Mawete, iyo, Masivi yo Mawete, kadi e nkumbu a Masivi yo Mawete. Bobo Mavete belezi. Kutwe, Mavete. Mawete, inge. Mawete. Masivi yo Mawete. Oza, ovovele ka e nkumbu a Masivi. Tusidi ko diaka e ntangwa yayingi ko, se vo. Bevovelanga, itanu kaka tusidi yau, se vo. Minutu mitanu kaka tusidi miau, se vo. Aweyi papa, aweyi diambu dia nsuka olenda kutuvovesa? E diambu dia nsuka dina mvova i diau dia mvutwidi diaka e funda dia matondo kuna kwa Nzambi muna kunkatula okwaku zunga yaki tuzingilanga kia mindele, ngiele kuna vata diame, ngwananene ye kanda diame ye giti yo wantu awonso, na ngwananene ya ye kundi. Mono yo mpe ngele, mvutukidi diaka kwaku. Mvutwidi mpe diaka matondo kuna kwa nani, o nkuluntu eto Mpanzu, umbokelese diaka vava, nsansana, mpasi tuza vovela kaka e Kikongo kieto, kana vo mama tuvovele, manesa moneka kuvo nanga ke mena kani mawonso ngi ko kansi. Muna kwa yeto wana a ngudi ye mase dimosi. E moko ke mananga ko, donc tulesa kala kuvo tukotele mpe muna moko. Mana mekala kuvo ke mena kani mampila yana kwa nikaka, kansi e moko atu moko anga ke muna ndinga eto. Nanga dina kala dia mfunu kikilu. Mvutwidi e funda dia matondo kwa tata Mpanzu noko konima, kwa nge mpe mpangi ame mpe, Nkenge mpe owizidi diaka ova Mpanzu na kumbana e yuvu, idina vo ntondele kikilu kwa wantu awonso mpe beno ko konima mpe beta kutulanda diaka, ba betuvene e mbote. Yamona mpangi ame, nsanga ame, Maria Masamba, yamona mpe nani ko, o mpangi ame ukala kuna nani, kuna Inglaterra mpe kavana mpe e mbote. Ya kwa yeno awonso mpe kitangidi e nkumbu ko, kansi ntondele diaka kwa yeno awonso muna kutulanda mu lokola kiaki, muna diambu dia nki, ndava tumunanga ke ndinga eto a Kikongo, diambu ndinga, ndinga ya mfunu mfunu, amazani. Antu lolo. Weto mpe tutondele kikilu, tutomene tonda kikilu kwayingi, muna kutambula kikilu kwa nsanda. Nge. Lumbu kia 3, kia ngonde ya avril, tuina kiau. Tutondele, tutomene yangalala. O Nzambi kakala yaku, kakala yeto awonsono. Una uwidilwa kilo Nzambi kavana kikilu nkuma. E salu kiaku kienda kuna ntwala, utuyimbidilanga muna Kikongo. Yimbila kwame kilo ntsika, yimbila muna Kikongo, nsanga ame, ntondele, kwa yeno awonso, vina kwa awonso betulende, kuna Angola, kuna Congo Brazzaville, kuna Estados Unidos, mu nza ya mvimba, lutoma sala kiambote, yoyo. Nana intwadi. Yoyo, ndombe tutondele. Yangalele. Minha gente é buena, ah, minha gente é buena, eh, eh, me encanta la vida. Bona minha terra bamba, eh, eh, bona minha terra bamba. Bona minha terra bamba, eh, eh, bona minha terra bamba. Bona minha terra bamba, eh, eh, bona minha terra bamba. Eh, ulutu ni boma. Yo nde obi masolo. Minha Angola me espera, eh, eh. Minha Angola me espera, ah, ah. Minha Angola me espera, eh, eh. Me encanta la vida. Minha Angola me espera, eh, eh. Minha Angola me espera, ah, ah. Minha Angola me espera, eh, eh. Ai, la gente son buena. Para gente me ama, eh, eh. Lobito me ama, ah, ah. Benguela me ama, eh, eh. Me encanta la vida. Para gente me ama, eh, eh. Lobito me ama, ah, ah. Benguela me ama, eh, eh. Me encanta la vida. Bona minha terra bamba, eh, eh. Bona minha terra bamba. Bona minha terra bamba, eh, eh. Bona minha terra bamba. Bona minha terra bamba, eh, eh. Bona minha terra bamba. Mm. Ye mpemba. Owilu ombe. Inakwiza. Minha gente me espera, eh, eh. Mbanza Kongo me espera, ah, ah. Kunene me espera, eh, eh. Me encanta la vida. Minha gente me espera, eh, eh. Mbanza Kongo me espera, ah, ah. Kunene me espera, eh, eh. Me encanta la vida. Minha gente, mi habla, eh, eh, saurimo mi espera, ah, ah, na mi pe mi espera, eh, eh, mi encanta la vida. Era gente mi habla, eh, eh, saurimo mi espera, ah, ah, na mi pe mi espera, eh, eh, mi encanta la vida. Con la mia tierra bamba, eh, eh, con la mia tierra bamba. Con la mia tierra bamba, eh, eh, con la mia tierra bamba. Con la mia tierra bamba, eh, eh, con la mia tierra bamba. Ikimba vita, owilu ome, mina kwiza. Mi encanta la vida, eh, eh. Banda Norte mi espera, ah, ah. Cabinda mi espera, eh, eh. Mi encanta la vida, mi encanta la vida, eh, eh. Banda Norte mi espera, ah, ah. Cabinda mi espera, eh, eh. Mi encanta la vida. Minha gente es buena, eh, eh. Minha gente es buena, ah, ah. Minha gente es buena, eh, eh. Mi encanta la vida. Minha gente es buena, eh, eh. Minha gente es buena, ah, ah. Minha gente es buena, eh, eh. Mi encanta la vida. Bona mia tierra bamba, eh, eh, bona mia tierra bamba. Bona mia tierra bamba, eh, eh, bona mia tierra bamba. Bona mia tierra bamba, eh, eh, bona mia tierra bamba. Uh, eti nanga Macintosh na Luanda. Na sinda e saurimo kanava. Zenga, zenga, luketo, zenga, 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 luketo, zenga. Venda kunima vutuka, venda, venda, venda kutwala vutuka. Yannick Afroman uta kwambe, mama mena kwiza. Yako Kadhafi, owilu nkunga mbe, mwana Kongo. Ah, Ramazani, toka la guitare, yondo di masolo, beta lindanda. Zenga luketo, zenga, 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 zenga luketo, zenga. Venda kunima vutuka, zenga, zenga, zenga luketo, zenga. Ah, Valère Wabi, Mabala, na Vernon, le défaté.